तो कह नी हरि सिंह जी। हुक्म। एक राजा रे है, रावले में भगवान महादेव रो, भोलानाथ रो मंदिर बणियोड़ो। अरे। और अड़दू श्रावण महीनो लागो। अरे। अन अड़दू कोई मारे जेड़ो भोलो आदमी, कोई महाराज जान है, आशीर्वचन कया। वाह। अन राजा के रे, महाराज ठीक आया। अरे। के महाराज, हाँ। जाओ परा मंदिर में। अरे। भगवान भोलेनाथ रो, महादेव रो अभिषेक करो। अरे। और हावण महीनो पूरो होय जनो थाने दान दक्षिणा देन विदाई करो। महाराज मारे जेड़ा भोला हा। अरे। महाराज कोई मंत्र तंत्र तो जाणता कोनी। अरे। अब महाराज है ते पाणी रा लोटा ले-लेन महादेव रे माथे ढोले। हाँ सा। अन के रे आय फसी, आय फसी। वाह। जेड़े दिन पांच एक निकलिया। अरे। अन एक महाराज रो भले पग सूको। अरे। दे रावले। हाँ सा। आशीर्वचन कयो। अरे। जेड़े राजा आदेश करियो के महाराज, एक महाराज मोय मंत्र पढ़े है। अरे। अन थे ई जाओ महाराज। हाँ। दिन हजी 25 पड़िया है। हाँ सा। जाओ महादेव री पूजा करो, श्रावण नो महीनो पूरो होय जनो थाने दान दक्षिणा देन विदाई करो। महाराज मोय जान, एक महाराज कूद-कूद मंत्र पढ़े, आय फसी, आय फसी। हाँ सा। बीजोड़ो महाराज मारे जेड़ा भोला ही, अबे वे कई मंत्र जाणता नी। वे जान पाड़े है पाणी रो लोटो ढोले न के थारे जेड़ी मारे में फसी, थारे जेड़ी मारे में फसी। फसी है। दिन 10 एक होया। अरे। अन एक महाराज रो भले पग सूको। अरे। ते रावले। वाह। राजा के रे, महाराज, दिन 20 रहया है। हाँ। जाओ महादेव रे मंदिर में मंत्र पढ़ो, भगवान रो अभिषेक करो। अरे। अन श्रावण पूरो होई जणो थाने है दान दक्षिणा देन विदाई करो। महाराज मोय गया। अरे। एक दो ही महाराज कूद-कूद मंत्र पढ़े। हाँ। एक के आय फसी, बीजोड़ो के थारे जेड़ी मारे में फसी है। तीजोड़े के रे, आपे कऊं करो? हाँ सा। वो ही है पाणी रो लोटो लेन ढोले। अरे। अन वो के इयों किताक दिन करो, इयों किताक दिन करो? करो। दिन 15 एक होया। अरे। अन हरि सिंह जी, एक महाराज रो भले पग सूको। वाह। राजा के रे, महाराज, दिन 15 रहया है। अरे। जाओ महादेव रो अभिषेक करो, श्रावण नो महीनो पूरो होय जनो थाने दान दक्षिणा देने हाँ। विदाई करो। हाँ सा। सौथोड़ो महाराज मोय गयो। अरे। एक महाराज के आय फसी, दूजोड़ो के थारे जेड़ी म्हारे में फसी। फसी। अन तीजोड़ो के इयों किताक दिन करो? अरे। यार सौथोड़े विचार की रे, महाराज वो ही जाणतो कईं कोनी। हाँ सा। वो जान केवण लागो, हाले ज्यों हालण दो, हाले ज्यों हालण दो। बहण दो। हाँ सा। अरे दिन है, हाँ। श्रावण महीने रा दिन दो एक रहा। अरे। राजा देख ने मंदिर में जान देखियो। हाँ सा। महाराज कूद-कूद मंत्र पढ़े, एक के आय फसी, दूजो के थारे जेड़ी मारे में फसी, तीजो के इयों किताक दिन करो, सौथो के हाले जेड़े हालण दो। राजा विचार की रे, वेद शास्त्र परा पढ़िया। हाँ सा। चार वेद, छह शास्त्र, 18 पुराण, 108 उपनिषद। अरे। सनातन धर्म रा जिता वेद ग्रंथ है, सब पढ़ लिया। हाँ सा। पण ए कोई मंत्र म्हें कठे नी पढ़िया। हुणिया नी, हुणवा में आया नी। हाँ सा। जब बुलाया महाराज ने। अरे। कोई जाणकार हा पंडित। हाँ जी। राज कसेड़ी जुड़ी। अरे। अन राज कसेड़ी में महाराज ने पूछियो के महाराज, ए कया है मंत्र है, कोई भागवत रा है, कोई रामायण जी रा है? काना है? तो ते जनो जठे रवि नी पहुंचे, उठे कवि पहुंचे। हाँ सा। महाराज के इयां री बात बिल्कुल हासी है। सत्य है। हाँ सा। तो पहले ने बुलायो के ओ के रे महीनो होयो आय फसी, आय फसी। आखड़ी फसी। जनो उने महाराज कयो कि जिण टाइम किष्किंधा नगरी रो राजा अरे। बाली और सुग्रीव। हाँ सा। और बाली सुग्रीव री लुगाई लेन दौड़ गयो। अरे। जनो वो सुग्रीव भाटे री भड़ाटे माथे बेन रोवा लागो। हाँ सा। कि मारे में केड़ी फसी, मारो भाई मारी लुगाई लेन गयो। हाँ, मारे में फसी। हाँ सा। जनो उने कयो, आय फसी। हाँ सा। तो के थारे जैड़ी मारे में फसी। अरे। तो के मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी। हाँ सा। और लक्ष्मण जी उठूं निकलिया। अरे। और सुग्रीव ने यो रोतो देखियो। हाँ सा। अन आय फसी, आय फसी, भगवान